Pengalaman kita, makanya gitu. Makanya ngomong sekarang berhasil, ya. Nol kan gitu kan. Kehidupan kita sekarang. Ngerasa berhasil. Memang dulu ya kita lalai. Ngerasa adanya segala macam gitu. Masuk duit ada di kita, masuk tempat ada di kita, melawan ada di kita. Apalagi dulu kita misalnya mobil ada, segala macam ada. Nah, kalau zaman bisnis itu baru ngerti lah. Banyak. Bayar ada yuk. Duit ganteng lo. Bayar itu. Jadi gitu sama ya, Pak. Ah, dia masih cerita tuh. Oke. Masih cewek, masih dengan wong kan, sama kok cewek. Cuma sudah-sudah gitu lah. Cewek-cewek anu. Lagi dijemput. Nah, tak berumah berhenti yuk. Roman. Dia tahu kenapa dia. Roman, tak berumah berhenti yuk. Biasa ado ini kan. Ya, kami kan berumah berhenti, berhenti kan, ya? Aku tuh kan pacaran dengan budak tuh bukannya pacaran video call, ya. Apa ya, video call. Sekedar ini, Pak, sekedar. Udah, masa aku tak mau berhenti segala-gala gawe itu kan biasa ado. Yang buat gitu loh. Aku nak kawin, aku bisa. Aku bisa, aku kan masih. Oh, masih kan? Kan 2015 itu kan aku PHK terakhir dari olahraga. Itulah yang mentok-mentok mau nganggur. Jadi kayu apa-apa, HP, kamu tak tahu ya, pernah aku ngaduk ini tanaman di sama tai sapi. Nang ngaduk saking nak duit lagi. Kan ngaduk gitu. Ngaduk pupuk kan. Tai sapi. Malam-malam ngaduk. Sedih waktu itu pas lagi jatuh itu, sedih. Udah ke sekolah kalau masih itu lagi pertama kali jual di rumah itu, sebenarnya jual di masjid itu. Yang baru bangun itu ya? Yang baru bangun belum jadi, tapi kan belum tingkat. Terakhir sekali ada sempat terpaksa usaha. Untuk yang tadi kekurangan itu, tapi 60 juta. Sempat ini di sini. Oleh bos awal. Tapi kayak lain kan, daripada kita tuh buang. Rumah jual. Apa? Rumah. Hasil kita sama pupuk sama habis lah ya. Untung masih pakai temen lagi, nggak tuh kopi. Beli ke rumah dia. Di dekat danau itu. Sampai di sana, sama ya, bukan tambah lemak itu. Oh, baru pertandingan tidak dia oke. Ini 8 tahun dah dia oke. Di mana? Jalan Nusa Tenggara, depan danau tu. Dari danau tu, rumah tu. Ruang tamu. Iyo, rumah pertama aku di sana. Makanya aku kalau galak kopi di pasar situ ya di rumah. Kalau kau ke danau, Jalan Sumatera, eh. Jalan Sumatera kan dah berkilo, eh. Masuk ke situ bisa. Ada rumah, bloknya T6 ni, blok rumah ni. Blok T6 ni. Apa namanya, rumah tu lah sudah kurehab, kita, eh. Ini punya maka satu. Belakangan itu rumah tu ada bekas warung. Masih sementara, ndak orang bawa rumah tu. Belum. Belum mati. Dulu. Rumah pejabat sih. 5 tahun lah aku nunggu di sana. Kejual. Kejual tu lo, isi beli rumah. Beli lagi aku rumah dua ke pasar, ke belakang. Jalan 26 itu. Jalan di Gang Melati. Blok kali empat. Melati 1 atau 2? Melati 1. Di situ. Tanyo lah kau di sano. Nah, dia terbantu ya di sana. Dia kan di Melati 1. Kalau masjid kan dari, nah, dari masjid ke lurus bae kan pacak lewat lapangan itu kan Melati. Iya, Melati 1. Lapangan itu Melati 2. Melati 2. Ada lagi. Lah lama deh. Tanya lah. Karena ini kurungan. Nah, di situ aku Melati tuh nganggur juga. Nah, aku nganggur. Melok uwong di pasar itu. Gaji 50 ribu. Bawa mobil. Galak ngambil sayur ke Liwa. Mobil, mobil Zebra. Gaji 50 ribu dia, Bang. Bukan lagi jauh. Lampung itu. Kapan dari sana tuh jam 10 tuh harus masuk ke Sarindo. Dulu dah. Oh, dari Liwa. 50 ribu makan, lu tunjuk dulu makan apa, 50 ribu. Bersih dia orang. Iya, 50 bersih. Tahan juga ujung-ujungnya kalau malam. Ya, jalannya, Kak. Nah, ujung-ujungnye terakhir-terakhir bawa taksi. Ini oprek, oprek. Ini 10 bulan ya, kena oprek. Setelah itu, lama lagi kontak itu. 2000 berapa? 2011 atau sampai ke. Itu lah, 2011. Terakhir itu. Terakhir itu. Nah, Yopi itu aku bawa mobil 10 bulan, ado lah panggilan di Tanya di tanah dulu. itu awal. Dapat panggilan di sana, supir awal. Kalau nak kau gawe, Mang, supir. Itu jadi, tapi dia bukan untuk Palembang, untuk ini laju tu. Mungkin gawe. Gawe. Habis itu aku laju balik begawe. 2011. 2011 gawe di Lestari. Balik Tanjung ini. Cuma tidak menetap di sini aku tu. Kan besok jangan balik, balik Palembang. Balik Palembang, gitu kan. Tapi aku statusnya karyawan Tanjung. Tanjung ini. Nah, 2 tahun kan, berangkat tuh jadi sales. Lagi sales. Lagi sales. Terus, Yo, cuman beda anunya, beda produk kan. Kalau dulu kita biasa di, sekarang di motor. Jadi sales, balik sales. Makanan, sekarang ini mesin. Balik Palembang. Balik Palembang. Jadi sales itu masih nak muji wong tu, Bang. Jadi sales itu kan kamu coba. Balik, masih nak muji wong. Cuma beda muji wong tu, idak ini kan, idak nyolok nian. Kan tu misalnya motor, subsidi motor ini misalnya 3 juta, misalnya, dak? Ada dak, Pak? Berapa? Kamu nak minta berapa ni? Misalnya minta potong sekitar 10 juta. Itu paling kata paling banyak kami sejuta, potong kamu ini. Kamu di ruang tidak ada kan? Tak tujuh men istilahnya kan? Cuman memang muji ke dio tu bukan oleh karena memang lah sudah senjato tu lah sudah dari perusahaan. Jadi, untuk motor ini, sekian, terserah kita orang lain kan, lo. Apa sih, apa haram gitu? Ini hitung-hitungannya. Masih ada rugi gitu kok. Rugi dulu lah. Nah, itulah sampailah PHK kemarin. Ada. Dari lah, ada berapa lama, Kak? Dari 2011. Sampai sekarang. Tahun 2016, ribut dengan kepala cabang Lembang. Iya, aku. Waktu itu tuh masih sambil ngojek, gitu ya. Sambil ngojek. Yo, begitu berhenti di sana, keluar, terus ngojek terus, gitu kan. Begitu ngojek terus, tuh jalan, panggil bos lagi. Dipanggil lagi begawe, kalau dak ikut bergabung ni. Itu jadi, Pak. Nah, ketemulah di kantor. Untuk, anu, itu kalau nak ini, Pak, kalau pacak, kalau ada supir, ada. Ada lagi, tapi untuk Banyuasin. Tak masalah, untuk Banyuasin. Yang penting, supir kan bawa mobil kecil, mungkin pacak bawa balik juga, Pak. Iya, mungkin bisa bawa pulang gitu. Yang penting kita supir aja. Kalau lemak lah supir, masih pacak nyales. Gitu, nih. Nah, double. Jadi kalau kita sales, kalau supir pasti karyawan tetap sudah. Segalo fasilitas kita lengkap. Seseran kita jualan les. Tapi sampailah Banyuasin. Seseran ada juga orang yang motor kan ini. Motor duit itu banyak kan. Aku ngembek ini wae, ngembek senang ni. Aku nak senang jalan tu. Tapi ada lagi yang apa yang ada di sini ya. Ya, masih. Kalau dapat, kalau masih ada, masih. Iya, pasti. Nyingok-nyingok deh, nah. Nyingok-nyingok. Aku mari dah. Makan, makan. Makan, banyak. Yang ini. Iya. Makan, banyak. Kalau kawan, kawan. Yo, ini tak berani aku nak ngambil besar. Yo, kenapa? Seikhlasnya bae. Terima, ya dak? Terima kita tahu, ya dak? Umpamo, umpamo sepede 2 juta. Yo, Iya. Saya kamu. Tuan tadi, tengok kawan kamu tadi. Ini aku makan. Ini apa tu, Bro? Ah, dia omongkan rumah, tidak. Sedikit, jadi pokok, paling. Agak kena sedikit ke rai beliau tu. Ah, iya. Jadi kamu tu Kelakar Betok Pal TV ni, Kelakar Betok Pal TV. Bincang masalah pengalaman hidup dia. Oh. Itu dah sini kamu. Kurang dekat, kurang dekat. Rai, kucing dengan rai. Nah, pasnya. Titik nadir ni. Iya. PHK lah. Itu dah sini kamu. Kemarin itu dipanggil kawan di situ. Cuman isu-isu tu lah, lah tahu. Isu apa? Isu politik? Ya, kalau corona ini pengurangan karyawan. Lain lah, Kak. Iya, pengurangan karyawan kan. Pengurangan karyawan ini bertahap. Tidak sekaligus. Seluruh sopir, admin, sales, pokoknya seluruh turnover lah. Sopir, sopir, iya. Paling tua orang. Paling tuo, iya, di sini lah. Paling tuo. Cuma aku terima kasih, selama aku begawe di Lestari, aku tak pernah diperintah-perintah tentang kendaraan. Termasuk aku nyusul kemarin. Lama dia udah segan. Aku tetap dipanggil. Adolah supervisor, kepala cabang, kasir, samo HO. Duduk di ruangan. Jadi, Pak, kemarin ini, ini, ini. Aku lah terbaco je lah, ini, ini, ceritanya. Jadi tu, ini wae, Pak, ni. Tidak usah panjang lebar. Intinya tu, apa dia gitu, kira-kira? Ngomong dia kan? Aku tu sebenarnya lah tahu, Pak, lah terbaco juga aku tu kan. Ya, per-peran lah, itu tak salah. Kalau lah memang sudah keputusan manajemennya, nanti aku kan ngomong ke itu kan. Akhirnya dia ngomongin ini, sudah. Memang lah keputusan, aku terima je, tidak masalah gitu. Aku terima je. Aku lah rasa pasti berhenti tu. Itu. Karena diembeknyo wong dua, kami tu supir empat. Singgah di dua, dua dikeluar tu. Yang lain itu muda-muda galo. Iya. Bisa dua. Bisa dua. Sekarang ini dak pengalaman. Yang muda cari orang. Ya, dicari yang muda kan. Sekarang pengalaman. Itulah jadi ngomong. Nah, ini Pak Firman ini masalah pesangon. Paling kami perusahaan sekitar sana kan 2 bulan gaji. Ya, terima kasih itu Pak, masih dapat pesangon juga gitu kan. Aku ngomong nih, aku tidak merontak. Sebelum aku dipanggil tu kau tahu dak? Yang megang area Sumsel ini lah manggil aku. Nyepi aku. Takut aku kalau merontak. Yo, dinasihatinyo mak ini, mak ini. Dalam hati, awak masih mudo, nasihat kito kan. Ya, mulai. Biaso bae, Pak, gitu. Yang namanya pegawai itu lah. Gitu ngelain aku kan. Jangan sampai kagek aku tidak galak nanda tangan segalo macam itu, ndak dia tu kan. Aku tak tahu, tanda tangan sini, ya, tanda tangan, selesai. Tidak baca lagi, Pak? Tak baca lagi. Tidak tahu intinya itu. Lah, kita tak tahu. Apa lagi? Firasat itu telah kuat sudah. Nah, dia dapat 2 bulan gaji, kagek, Pak, kita transfer. Terima kasih juga masih dapat pesangon juga. Nah, itu hal itu ngomong selesai. Nah, cuman aku memang semenjak di-PHK itu, tak katik memang perasaan di hati aku takut kalau tak makan, takut kalau tak ngapo, tak katik aku waktu itu. Biaso bae, Bu. Tenang bae gitu. Karena Gojek kamu masih jalan waktu itu. Nah, satu itu. Yang kedua, anak aku kan lain nih kalau waktu kemarin tu kan. Jadi tak ado ini lagi. Beban lagi, ya. Beban gitu. Ah, sudahlah. Kalau aku ngomong rumah, jalan dulu. Ayo, mungkin ke mana nih, ke mana lagi? Mungkin lah sudah batas ini lagi. Perjalanan itu ke depannya. Dulu 2020 mah. Masih kalau mana? Masih. Iya. 2020. Nah, agak lama di situ, jalan rombongan aku waktu itu. Sopir. Yang penting untuk makan sehari-hari ado. Sehat. Sehat, badan itu baik. Makanya aku dengan anak-anak aku, tak hati aku misalnya ngomong minta apa tu. Inisiatif budak kan, loh. Aku alhamdulillah dengan ada ini, walaupun aku tak gawe, untuk kebutuhan rumah, sekedar untuk makan, cukup dari budak-budak. Kami dari anak induk itu, kalau sembako itu lengkap. Mulai dari beras, gula, kopi, minyak, gandum, susu, ya, pulang. Beras lah, kalau lain, beras. Dari anak induk itu, duit pun galak duit. Kalau anak aku lanang tu duit, galak ngenjuk ke rumah. Cuman tak pernah ngenjuk aku, ke rumah aku lah. Termasuk anak. Kau tahu kan? Tahu aku, cuman aku lewat, aku nak bertanya. Raput. Kapan mau rumah belanja? Men ambisi nak jadi ketua masjid pasien. RT. RT apa? Kalau masjid ini, aku ni demi Tuhan, aku sekarang demi Tuhan. Kalau dari hati kecil kuat memang. Nah. Cuman aku ni masih bertentangan, pantas tak jadi ketua masjid. Diri aku ni dengan kelakuan-kelakuan selama ini. Aku ni belum bersih, Jung. Baru, Pak Jung, kalau istilah Jung tu, baru 2020 ni lah aku ni, umur aku baru berapa tahun aku ni, ya. Nah, kiro-kiro. Nah, dengan salah lo apo yang kita lakukan selama ini, pantas tak jadi ketua masjid. Itu yang bertentangan di hati kecil aku. Bukan tidak sanggup, ado keinginan. Cuman itu tadi belum pantas, ada, belum saat. Kalau tidak dimulai, di periode berikutnya lah. Tidak tahu, insya Allah, kalau panjang umur. Kalau tidak dimulai, tidak tahu kita sampai. Mulai di. Kalau menurut aku, itu kan yang jauh lebih pantas kan banyak. Wah, sekarang ini jadi ketua masjid itu bukan masalah umur. Dia lebih tua, bukan. Masalah kemampuan. Satu, kemampuan. Kedua, keinginan. Iya, dia tu memahami. Keinginan tu memang ada, tidak terpakso. Kalau kita terpakso jadi ketua masjid, tak akan bagus hasilnya. Yakinlah kawan-kawan. Aku tidak pernah keluar dari hati nurani. Aku kalau dari hati kecil, aku pengen, pernah ini pengen. Cuman masih bertentangan masa aku. Yang pun aku jenguk kamu juga, agama itu semua kuat, ya, enggak? Insya Allah. Kalau ini, kalau dia imam bacanya, Aku, nah, bukan yang mana? Dia, kalau aku, kalau untuk baca, kita tahu sudah. Kalau panjang baca. Untuk sholat, alhamdulillah, sampai detik ini baru 35 Quran. Kecil, kecil. Kalau mau belajar, dari kecil sudah biasa hafal. Kalau dia tadi Lenceng ke tadi. Kiri tadi tu. Iya, melenceng tadi. Memang tidak lupa. Masih ada, iya. Tapi aku salah segala lagi. Alhamdulillah balik lagi. Apa hafalan yang tadi tu? Manipulasi lah. Iya. Diulang lagi. Ulang lagi, iyo. Ulang lagi kan, apal lagi. Selama ini kan tak pernah kita pakai. Sekarang tu kadang-kadang lupa. Macam Yasin dulu, aku apal ngelotok. Tapi kalau sekarang waktu Yasin, walaupun tahu asal, tahu pangkalnya, terus. Iya, pangkalnya. Kalau dulu kelotok itu, sekarang kan untuk Yasin kan banyak cak-cak mirip bacaannya itu kan. Iya. Tapi kalau kita melanjutkan dari awal tahu, terus panjang. Itu. Ya itu alhamdulillah, baco-baco. Nah, sekarang ini salah contoh ya. Kadang-kadang nak nambah itu penghafalan itu. Sebulan belum tentu hafal. Kadang-kadang belum tahu. Jauhnya tuh menurut aku. Rajin juga. Jadi ulang-ulang. Pikiran kamu dah ada lagi kan? Anak kan sudah sekolah kan? Sudah, sudah. Oh, iya. Siapa? Intan, ya? Yang ngaji, kan? Ngajar ngaji. Masih. Kalau anak aku empat, empat, seanggun, tamat agama. Memang tuh istilah tuh tuan ini kan, walaupun kita bijak tadi kan, kalau untuk sekolah agama, iya, anak-anak cukup video bae, cukup video bae. harus tamat, itu aja harus pakai ngaji ya. Pacak galak ngaji anak. Ah, ya. Kalau kita kan lepas anak itu, aku tuh kasih anak kelanang dak cak wong, beda kan ini bedino jugo cak wong. Dak ada mending ke kepala itu. Maka waktu siapa ya anak siapa dia putih. Tahanan sana tangkap orang. Nah, ada tak? dari yang lain nakal, kalau nakal dia semua. Maksudnyo aku pertama sekali aku galak ke masjid tu, ade jugo perasaan di hati, sudah lemak di lambung. Kalau boleh kita ke masjid, ya, gitu, kan? Kalau kita dah biasa, gitu, ya? Pernah. Iya. Bercanggung kan. Cuma sekarang, kalau kamu kata, yai nanya. Mano yai? Kapan nak ke masjid itu perasaan ada dia? Tapi kan kamu semenjak jaga mana agak berkurang, nggak? Bukan berkurang, nah, kalau aku buka lagi, sampai Tatang pernah juga dia ngomong, aku kurang, aku tang sekarang ini, selama ini, ke masjid, ya. Yang ini aku ngapa ke masjid, aku di rumah, beimaman terus, aku melatih wong rumah sekarang, melatih wong rumah sekarang. Jadi beimaman. Memang ado yang dak, kadang dak beimaman tu. Tapi rato-rato dak ke masjid, di rumah beimaman. Itu kamu. Aku ni dulu galak memang, memang tidak sekarang ini. Kalu bawaan masih, woi, kalu bawaan masih muda, jiwa muda memang iyo. Dak nyalahkan lah. Kito masih, di sekitar ini masih ado perasaan, "Ayah, harus 10 menit itu." Ado memang saya itu. Masih pengen bersaing, pengen dak kalah-kalah. Ado. Besak memang itu kendala itu. Tapi masa aku jangan terjebak di situ. Karena apa? Rezeki wong dengan kito itu pasti beda. Masalah gawean kan, kalau gawe ini lemak. Dicoba kita pikir tentu lemak lagi dah. Jadi kito jangan iri nengok gawean wong. Apa dia rezeki masing-masing. Rezeki itu tak akan tertukar di wong. Memang pahit, man, kalu jujur, man. Yakin pahit. Asli pahit. Nah, itulah godaan setan itu di sana. Ya, karena pahit tadi, ya. Nah, mana caranya kita pacak kita ndak Allah, cuma tak uang tadi. Nah, itu kayak jalan pintas ini. Itulah, berusaha jujur. Berusaha untuk jujur, berusaha untuk yang mengalami sempatnya udah. Maaf. Tidak ada sama. Tidak, cerita lah. Yang sejahat-jahat wong, kalu memang dari kecik dia pondasi agamanya ada, insya Allah dia pacak balik. Tidak bengkoknya, tidak susah. Tidak susah. Tapi men dari kecik memang nol dia, fatalnya ada orang, fatalnya. Fatal, asli fatal. Kalu sakit itu dari kecik memang udah diajari wong tuo dulu agama, ngaji kan. Lagi sidik nih anu dulu. Separahnya, gitu. Itu nih, Bang, kamu kalau pengen nyalon, masih dapat kan yang milih. Aku kan tinggal lawan masyarakat nih, milih ya. Pasti kalau kamu menang, berarti masyarakat setuju. Iyo, itu tak bermantu, jadi tak bermantu lah. Kalau tak sanggup, bisa sanggup sudah nanti diungkit maksudnya. Jadi, jadi tinggal masyarakat ya. Tinggal masyarakat ya lah. Sudah pakai jiwa, sudah. Kalau sudah pakai jiwa, sudah maju, kan? Kalu dak tahu dengan sejarah kito, pasti tak tahu wong tu kan. Zaman kelam silam kito dulu kan. Tak ketahui kan. Kita nengok tu sekarang, nengok ya kan. Ah, dijingok kita agak rajin ke masjid, ya kan. Dijingok wong sekarang. Kemana aja kawan tu kan? Masa lalu kan kita kan tak tahu. Iya, kemana ya? Tinggi yang kawan tu. Kemana cerita yang itu kan? Itu. Kalau Pak Iman Gandhi ya, aku cuma ngaji gue bidang olahraga. Yang betul di ini udah di kemana ya? Kalau enggak, kemana kan? Iya. Iya. Apa nih? Yang jadi penggantinya itu siapa? Pas itu bilang. Pas itu bilang. Belum ada orang itu. Atau Frankie biasa juga. Nah, tak tahu Ruslan, aku belum ngomong dengan Ruslan. Kalau Frankie tak galak, tak galak. Ini kan Aris juga tak galak. Aris juga tak galak. Hadapi aku, aku tak galak emang ni. Galak, iya. Kalau aku mau dewek balik. Pagi-pagi, balik malam. Udah tuh. Oh, banyak aset toh. Aset juga banyak yang beli. Jalan. Mampir yo. Mampir ke Bung, mampir. Mampir aja. Cuma saatnya jauh. Buat pekerjaan pendek. Baju apa ini? Baju. Kamu tuh lah gitu nih. Nanti bagus banget. Kalau enggak kan itu pegawai aja lah. Pegawai itu. Oi, Pak Ustaz. Jadi untuk pemilihan ketua masjid ini, kami lima ini sepakat tahu lah. Nah, jangan aja dibalak. Oh, iya. Serius. Wah, perisai. Jadi kandidat ini tinggal lagi naik terus lah. Kalu lawan, dia udah kalah. Kalu jadi wakil, dia udah kalah. Kalau jadi wakil, siapa pun jadi ketua, kan itu hak ketua, beda lagi kan. Cadang-cadangan bae, kagek kamu mau lagi main, tidak lagi bae. Numpang ke aku kamu. Jadi, pas aku sampai di kaki, baru dia, "Kamu, kamu, kamu." Dia dari situ lagi, itu lah tuh, kalau pacarnya kan ngomong dulu. Kalau dia udah lagi, "Kamu, kamu." Aku ngomong sama juga dengan kau. Bukan dengan aku. Setelah menilai menurut diri. Sudah, aku kan, kami nilai lepas lah, kau lepas. Jadi-jadilah ketua panitia kurban lah. Ini. Lemak sudah sekali gawe, ya, panitia itu. Tahu. Kalau kami siap di belakang itu. Sambil lagi. Cari-cari yang lain. Cari pelajaran. Kalau kan wanita, tiba-tiba. Tiba-tiba. Wah, kalau itu langsung. Ada semangat lo. Tapi kalau besok kami tidur sudah dua malam, malam. Kan pergi jam 8, balik jam 6. Iya, seminggu. Aku ya lupa. Ini malam pas minggu. Tentu aku juga. Iya, iya. Apa-apa, pas hari itu apa-apa. Kami kemarin. Bisa minggu enak liburan, kan? Liburan, jalan-jalan. Waktu lebih nak jadi gawean. Iyalah, dong, lihat-lihat tadi sudah. Iya. Walaupun dia merasa dia belum masalah. Kalau pantas ya. Kamu apalah, nah, tunjuk takut aja. Bukan masalah apalah, deh. Bukan masalah apalah. Kalau masalah surat tadi kan kita kan. Mampir, mampir lagi. 35. 35, 35 juz. Iya. 35 juz. Kan itu tuh baik, saya ulang. Kami baru jadi anu, ketua. Sebelum pemilihan itu kan, ketua tuh nyerahkan dulu dengan panitia pelaksana, ya. Serah terima dulu. Serah terima. KPU lah, KPU. Hah? Iyo, KPU. Jadi malem itu ado kekosongan antara waktu begitu penyerahan dengan pemilihan. Kami biarlah, jadi malam itu kuasa kami pemilihan. Nah, kamu pula yang masa dak dik dik aja ya. Kampanye lah. Iya. Pokoknya kalau kamu panggilnya jadi merbot. Kalau freelance ya, biarlah gaji marbot tuh sikok bae kita berdua, kan? Nah, aku jadi marbot apa? Aku. Oh, iya. Marbot, marbot ya, Bang. Aku jadi marbot apa salah? Gaji kan harus. Gaji kan harus. Sama Yai, nah, Yai. Kita marbot gitu. Aku ketuanya, kamu wakil. Habis, habis baca marbot lah ya. Tapi aku benci, benci di daerah mana tuh? Kasnya nol terus. Harus dihabis. Oh, iya, ada itu. Aku lah dua kali di sholat dia nih, tapi lupa terus aku nak motoi. Papan tulis ke sana, kas. Kalau banyak-banyak kas lo, 60 juta. Sesuatu. Kalau dulu kan itu, yang gua beli di sini. Tapi kalau kali ini, Berapa puluh lagi, 40 dengan ini. sekarang ini dak. Dia penyengok celeng bagi-bagi. Simpen lah. Cuman ya, cuman Jumat aku ini. Masih, yo. Cuman tidak lagi aku. Lagi dia sampai ini tak lagi tadi. Saya kan mantap sekali kawan kamu dulu kemarin. Kayak tertagih lagi. Iya. Aku ngomong perannya aku dengan dia. Mula di tunggu ini engkau. Aku kali. Masalah iuran ini di bulan. Udah malah masuk. Iya, Bang. Ya, kapan kau bilang? Aku cantik kamu. Mana? Aku. Aku kali aku kerja tiga kali satu minggu. Aku kan kerja berapa kali ya? Aku kerja berapa kali ya? Tiap bulan gitu. Aku kok kosong aku. Nah, semenjak aku makan sekali itu, kan dapat sebentar lagi. Baru lagi. Aja kumpul lagi. Sampai detik ini. Ayo lo, ayo lo. Nah, itu dia. Boleh lah, ada itu kamu. Ya, kita kan istilahnya kan nggak, kalau nak sama wae, dia kan kematian sama wae, intinya kan.